الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гъуркьараб дарс тун букӀаралдасан ккола, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе ГӀутбат бни РабигӀатги вачӀун, аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун гьес гьабураб хитӀаб нилъеца баян гьабулаго, ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьесие кьураб жавабги. ГӀутбат бни РабигӀатица абе: дуе къварагӀун батананийила бетӀерлъи, жодоца дуе бетӀерлъи кьелин абун, ай Къурайшазул бутӀруз, ва дуе къварагӀун батананийила буцӀцӀи, дуе буцӀцӀи кьелин абун, ва мун унтун ватанани, дуе тухтер жодоца тӀалаб гьавилин абунги. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьесие кьураб жавабги: «Ма жиъту бима жиътукум бигьи атлубу амвалакум», жив вачӀичӀила нужеца жиндие цебе гьабулеб жо тӀалаб гьабун, гьеб кколеб гьезул буцӀцӀи тӀалаб гьабун. «Ва ла шарафа фикум», нужелъ кӀудулъи тӀалаб гьабунгейила. Гьединанго нужеда тӀад ханлъи тӀалаб гьабунги, кинниги жив Аллагьас нужехъе витӀарав авараг вугин абун, лъикӀалдалъун амру гьабизе, квешалдалъун нагью гьабизе. Ва лъикӀалда нахъ гьел рилълъун ругунани, гьезие руххел жинца баян гьабун, нахъ рилълъинчӀунани, жужахӀалъул гӀазабалдалъун гьезие хӀинкъи кьун, нилъеца нужее гъуркьараб дарсида гьелъул цо часть бутӀа баян гьабунана. Ва нилъеца бицун аралдасан ккола исламияб дин жиб букӀине кке бацӀцӀадаблъун дунявиял ишаздаса, динги дунялги жубараб заманалъ, исламияб дин жиндир къуваталдаса бахъун кколеблъи ва гьединанго гьайбаталдасаги жиб бахъун кколеблъи. Ва жакъасеб къуялъ дунялалдаго машгьураб рагӀи рыночная экономика абун, гьеб диналде жанибеги лъугьулеб букӀи дагьдаккун. Бечелъи мискинлъи хал гьабун кьулел фатваби рахъиялдалъун нилъеца нужее гьеб бицун ана. БатӀа-батӀаял партияби гӀуцӀиялдалъун жинда нахъасан дуниял мурад бугеб кӀудулъи бугониги, дуниялалъул гӀатӀилъи бугониги, ва жалжалаз рачулел Къуръаналъул аяталги жодо-жодое хӀужаялъе, гьединанго хасал маслахӀабазе дин хӀалтӀизаби, цуяс устарлъи гьабизе лъугьун, жив гьелъие агьлуги гьечӀого, цуяв рекӀелъго гьечӀел вагӀзаби рицизе лъугьун, мунагьал чураги жиндир хун арав цуяс абуралда релълъун, вагӀза гьабулев цуяв вихьидал фасахӀалъиялда унго балагьейила цо рекӀелъго гьечӀеб жо ракӀ-ракӀалъ бицулеб куцин абун. Гьединанго масжидал хасал мурадазе хӀалтӀизари, Дагъистаналде гьеб жеги гӀадатлъун билълъинчӀониги къватӀисебеде имамзабазул ящик букӀулеб гӀарац жанибе рехулеб. Гьединанго мадрасаби, мадрасаялда жанив 10 мутагӀилим ватанани 20 хозчасталъул чи ратулел гъура, лъабго уборщица, ункъо повар, щуго воспитатель, амма мутагӀилзаби ратулев 10 чи жакъа дехвела, метер дехвела абун ругел, гьеб кке дин бизнесалъе хӀалтӀизаби. Ва нилъеца нужее ахир гьабун бицун ана гьеб бизнес чи хвараб бакӀалдеги бачӀун букӀи. Цуял кьер-кьерал занал ричулел, дунъя батанщинаб багьаби тӀад, роскошал тӀад цинги гьарурал исрафалъул нух жинда тӀад хӀалтӀизабун, ва цугидал талкъин гьабизе ун абун гъозие ругел ставкаби, ва гьединанго хабада Къуръан цӀалун абун ругел ставкаби, гъуб цӀализе улел чиги чангиял Къуръан лъазего лъаларел рукӀи, ва нижеего цуяс бици, цуяс Къуръан цӀалулеб букӀи, гьаб гӀурус къагӀидаялъ киниги квегӀаб рахъалдаса кванараб рахъалде, ва гьединго гъов Къуръан цӀалулев вукӀиги гӀарцухъ. Къулгьу гьабизе унин абун ругел хасал ставкаби хасго шагьрабахъ ва жиги-жуги гьанжего-гьанжи бидгӀалъун сверикӀи, 52 къу, 60 къу, жакъалъизегӀан кибго бидгӀа букӀараб бахчун ва гьебги суал. Нилъеца нужее гьеб бицунана гъуркьараб дарсида гӀатӀид гьабун. Жиги-жуги зарабазде балагьулев абун хӀай, гьеб кке фаълу Ибну ГӀабидиница хӀашияталда карагьатаблъун жиб рикӀкӀулеб бугеб, ва инсанас жинда цужу лъазе хӀалтӀизабуниги базаралъе, бизнесалъе гьеб рекъун букӀулареблъи хӀалтӀизабизе, сабабал хъвазе лъугьи, нижедаго бихьи ункъоялда анцӀабилеб сон Буйнакск машгиталда цеве цуясда тӀаде бакӀарун буго гӀалам. Цо кагътил гьарурал жалуго цере лъурал, нижеда ккана ихдала гӀужги бугин, помидорил, ухцерил семенаби ратилин хабун, цинги сабабал ругван, гьабила бусаде кӀваше къутӀиялъе сабаб, 5 гъурущ дома, 5 гъурущ изан гӀарац, гьабугила руслъади цуцее рукӀиялъе 10 гъурущ, 10 гъурущ гӀемераб гӀарац, веце цугидаб даран, бизнес. Ва пешком хьвадулев цуяв нижехъе гьубуллъухъ вачӀи, 10 сунат цевего ахиралда чӀванин раӀи, ва чӀвазегӀан цеве гъов нижехъе жипалде рекӀун вачӀи дуниял, амма гӀемер жиб халалъулареб. Ва гьелдаго релълъун гӀеме-гӀемерал батӀаял руго, нилъеда лъазе ккола. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб жо букӀи, дагӀват гьабулев чиясул дуниялалдехун ругел цӀаял дагьал рукӀизе ккей жив хӀинкъуларевлъун вукӀине. Гьелъ гъов дагӀват гьабулев чиясул гьанир бизнесалги ругунани, дура банкалги ругунани, гъуба цугидабги бугунани, гъосда кӀоларо лъикӀалдалъун амруги гьабизе, квешалдалъун нагьюги гьабизе, ще гъов ккула дунявиял гӀалайикъал, связаз вухьарав инсан. КӀваниги гъов вукӀине ккула высший маркаялъул мунафикъ, мунафикъ, нахъеги абулев мунафикъ, гьурмал кьер хисичӀого жинда гъоб бицизеги кӀулев. Гьебги ккула хӀакъикъаталда жакъа къуялъ халкъалде ккараб унти. Инсан чурукку вукӀи, амма рацӀцӀалъиялдасан гъосда бицизе кӀве гьурмал кьер хисичӀого. Лъимергицин нилъеда бихьула, нагагьлъун жинца чуруклъи гьабунани, бахчизе улеблъи. Бахчизе инчӀого цеве кӀудияв вали-шайх гӀадинги вахъун гаргадизе лъугьиналдаса кӀудияб мунафикълъиялъул камиллъи букӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, дагӀват гьабулев чи жив вукӀине кке жинца гьабулеб гӀамал мухӀкан гьабулевлъун. Гьединанго жинца гьабулеб гӀамал жиб букӀи битӀараб бичӀчӀиялда тӀад, Аллагьас ракьалда лъураб мангьаж, нух жинца битӀун хӀалтӀизабун. Букьу-букьухъе жиндиего нухалги гьарун, бульдозер гӀадин улев вукӀун гуроха. Цо жо бегьичӀо, хадуб бегьана, хадуб бегьичӀо, хадуб бегьана, чанги хӀукму буго нилъер кисай цӀезегӀан бегьараб, хадуб бегьичӀеб. Нилъеда лъазе ккола шарияб хӀукму авалалдасаго мухӀканабизе кколеблъи, бегьулищ, бегьуларищ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда абулеб букӀиги: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم». Дуе лъай гьечӀеб жолда тӀад мун чӀуге. ГӀакъидаялда хурхараб букӀа гъоб, шарияб хӀукмуялда хурхараб букӀа гъоб, тӀарикъаталъул нухалда хурхараб букӀа гъоб. Ще исламияб дин гьечӀо опытал гьарулеб жо. Бегьана, бегьичӀо, бегьана, бегьичӀо, цинги гъодинаб жо диналда жаниб букӀуларо, авалалдаго чиясда лъазе ккола цо жо гьабулеб махалъ шаргӀалъул хӀукму, бегьулищ, бегьуларищ. Гьеб буго Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулебги. Гьединанго нилъеда, дагӀиясда хасго, лъазе ккола, дагӀват гьабулев чиясда, асбабал амрабигун жинца рухьизаризе. Кин? ЦӀалулеб буго 1000 сунат цебе букӀараб къиса, амма жакъа бугеб векалдеги бачун гьеб бухьизе кӀулеб гьечӀо. Яги гъов вукӀизе ккола лъаларев, яги гъов вукӀине ккола лъаниги хӀинкъарав. Неца тула гӀемерисел жакъа ругел хӀинкъарал ругин абун. Ще чанги малейший хӀукму бу, кинавго чи вуцӀцӀун чӀарав, амма лъалеб, хӀинкъиялъ. Неца лъаларин гъоб абуларо. Лъала гъоб, я дунявияб маслахӀат букӀун, яги хъулухъалда хӀинкъун вукӀун. Гьелъ абула чӀехӀиял вализабаз, шайихзабаз, АлхӀамдулиллагьила, Аллагьасе рецц, вахизе къварагӀараб макъамги гьечӀила, рехиялда хӀинкъараб хъулухъги гьечӀила. Гъоб бугунани, зурмаби гӀемерлъула. Нилъеда бихьана, цевегӀан вукӀарав бетӀерасе бачана зурма, хадув вачӀарасе бачана зурма, гьанже вугесе бачана зурма, хадув вугесеги гъобгу зурма. Гьелъ гьаб заман буго зурмаби гӀемераб заман, диналъ гьеб биччаларо. Диналъ абула нилъеда, нуца хъахӀалда хъахӀаб, чӀегӀералда чӀегӀераб, нуж рукӀа Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъулелъун махлукъаталдасаги, дуниял дагьаб жо буго, ахират абадияб рукъ буго, нуж рукӀуге дуниялалъул дагьал къуязухъ абадияб рукъ бичулелъун. Гурищ абулеб? БичӀчӀулар жо бугун жанса, расгицин гьечӀо. Гьелъ асбабал рухьизе ккола. Кинасго бицула сияр дувегиун, ле, дуве унге ани вачӀа. Яги кинасго бицула хвел хубалъу, ле, хварал гъурате хабалъ ани къватӀи вачӀа. Цуяс бицулеб бу цурусулъе щувили жува хехеде хьулаго, нухда букӀун рузман цинги балеб машгид гъозул, кида щваниги ватулила имам хвел хубалъул бицулев. Ягъари хварал хваразе те, чӀагуязда уркьу вачӀа бейлариле? Бейла, гьебги нилъеда лъази ккула. ДагӀи вукӀине ккула жиндир заманиялъул унтаби жинца сагъ гьарулев чи. Жакъа къуялъ ругел унтабиги тун, кӀинусго сунат цебе букӀараб унтиялъул бицун щиб кьелеб, жакъа ругел кӀикӀкӀундерил унтаби рицизе ккеларищ? Ккеларищ ле? Гьеб нилъеда лъази ккулеб жо. Гьедин бицичӀунани гъо вагӀза ккула уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул, цинги дун чӀаго хутӀаралдаса нуж хвананиги дие ургъел гьечӀо абун кьавун бачи. Гьеб жо аманат кколаро. Гьединанго дагӀват гьабулев чиясул букӀине ккола щиб жо? Манхаж лъе. Нилъеда бихьула бусурбаби гурезул кин бугеб. Чан Израилалъул бетӀер хисичӀев, амма жодор манхаж, нух гъозул хисичӀо. Бусурбабазул щив вугев? Динияв вукӀа, дунявияв вукӀа. БетӀер канщинахъе манхаж хисула, нух хисула. Гьел цуяс бицулеб буго цо гӀарабазул хӀукуматалъул бетӀерги хун, зигарабазе чӀун рукӀанила. Цинги чӀараб заманиялъ тӀаде вачӀарас абулеб бугила, жив гъосул манхажалда нахъвилълъине вугин гъос гьабу-гьабурабги хвезабун. Цо ккана бана, авцияв ккана биххана, цо ккана бана, авцияв ккана биххана. Гьедин бусурбаби бале биххуле, бале биххуле церейги гьечӀ буго, карра-карав хӀакимас бана биххана, бана биххана. Амма бусурбаби гурел нилъеда рихьулел руго, космосалеги рахана, гамулги гьаруна, ракетабиги гьаруна, технологияги буго, цуги-цугидабги буго нилъер жакъа щибго гьечӀев заманалъ. Нилъеца цебеги бицунана. Бусурбабазул гӀаламалда кӀиго хӀукумат букӀана бищун къуватаблъун ва гьеб кӀиябго рикӀкӀулан арабский гуреб, исламский миралъе хӀанчӀил кӀиго кваркьалъун. Гьеб ккула Мисриги Шамги. Шамги нилъеда бихьана кибе сверараб абун, Дамаск университеталда нижедаго бихьараб киниги гьелъул къуват, диагноз, ва гьединанго Египетги нилъеда бихьула, чанго аза-азар къватӀир рахъулел чалмаби, амма жиндаго жаниб гӀадлуги рацӀцӀалъиги гьабизе кӀунгутӀи, чанго мили-миллион мискинав, факъирав, цинги чанго мили-миллион квешлъиялда хьвадулев, фискъуялда, цуги-цуги амру ишалда, ва нилъедаги бихьулеб бу, нилъеца къватӀире кьабун рачи гурунани, гъоз кьулеб къуват гьечӀеблъи. Гьебги гьеб ккула нилъер киназулго гӀайиб. Гьанив ккезе бегьуларо, неца нижго аварагзаби гьарун цогидал гӀайибиял гьарулугил гьамун, нижги руго гъура гӀайибиял, нужги руго гъура гӀайибиял, дол цуялги руго гӀайибиял, киналго руго, жив-живасул пагонал хал гьабунги руго. Армия нахъе ккеб букӀула офицерасул офицерлъи хал гьабун, прапорщикасул прапорщиклъи хал гьабун, ефрейторасул ефрейторлъи хал гьабун, полковникасул полковниклъи хал гьабун, генераласул генераллъи хал гьабун. Гьелъ цӀваби рукьараб гӀоларо, нахъе кке ккунгутӀиги, гъолъулги миллат гьабизе ккула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго дагӀи, дагӀват гьабулев чи жив вукӀине ккола гӀадамазул гӀакълу хал гьабун, жинца гъозул психология хӀалтӀизабулевлъунги. Гъозул психология кин хӀалтӀизабулев? ЦохӀо рузман къвалъгун вихьуларо, чанги диби ругеб махалъ, гьебги вагӀза букӀулеб, кидаго цугу, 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 гӀемерисезда рекӀехъе лъалеб. Гьединги бегьуларо, гӀадамазул гъира бахъизабизе ккола жуяле. Бащдаб сагӀаталъ букьаниги букьичӀониги, ну нужехъ гьанеккеяле гама гъолчи хӀал гьабун цугу жо бицани, гъоза чӀалайларищ вас? Гъозги тӀухьдуласан цӀалмукӀулу, гьалъ гьале тӀухьдул. Гьелъ имамасда кӀвезе ккула машгитала жанив миллион тӀехь батаниги, миллион тӀехьалда гьечӀеб куцалъ вагӀза гьабизе, гӀадамазул жиндехун бербалагьиги вуссиги цӀикӀкӀизе букӀиз. ГьечӀунани гъозие гъо огородный чучелалъун ккезе вуго щивгуцин ощущение гьечӀев. Гьеб гъосда жиндаго бараб буго. Гьединанго цугидазехун гӀамал гьабиги, подход букӀине ккола, пойдёт абун жо гьабунги данде кколаро. Нилъер динияб, дунявияб гӀемерисе жо пойдёт бегьулин кьавмаче. Пойдётас ккезаруна нилъ гьаб ккезабураб бакӀалде. Гьел дагӀи, халкъ исламалде ахӀулев чи, нилъеда авараг вихьана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀине ккула кӀванагӀан жинца дуниял гьелда нахъасан тӀалаб гьабуларевлъун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб бу, дуниял бугила рагӀад, мун цеве анани жиб хадуб бачӀулеб, амма гъо кквезе лъугьанани мун свак квазавулеб. Гьелда абула хӀакъикъаталда чиясда хӀакъикъат лъай, бичӀчӀиян абун. Гъодинан чи чӀоларо, бихьа-бихьарабги бокьулеб бугони гъосие, йихьа-йихьарайги йокьулей йигони гъосие, жиб-жиб дуниялалъул кунчӀиялда хӀацӀуги чохулеб бугонани, гъов чи загьид вугин аби бугьтан ккеларищха? Ккеларила? Гьеб жо бугьтан буго. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Нилъеда анбиял-русулал рихьулел рукӀин, Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб буго гьезул хӀакъалъулъ. Суратул АнгӀамалъул 90 абилеб аят. Къул, дуца абе, авараг: «Ла асъалукум гӀалайгьи ажран», жинца нужедасан гьелъухъ ажру тӀалаб гьабулеб гьечӀила, мухь. Ва гьединанго Суратул Гьудалда буго: «Ва я къавми, я къавмила». «Ла асъалукум гӀалайгьи малан», жинца нужедасан гьелъухъ, дагӀваталъухъ буцӀцӀи тӀалаб гьабулеб гьечӀо. «Ин ажрия илла гӀала Аллагь», жиндир ажру Аллагьасда бугила. Нилъги гъодинал рунлъизе ккола. ТӀоцебесеб иргаялда кагӀан кколеб харж. Щиб бугеб гьуниб цинги ха хъулухъалъе, рукъ кинаб букӀизе бугеб? Щиб кинаб букӀизе бугеб? Кинабго дуниялалъул ишги цебе лъун, нилъеда лъазе ккола гьедагӀан таваккалги гьечӀев, гьедагӀан Аллагьасдехун игӀтикъадги гьечӀев чияс цогидазулъ игӀтикъадги иманги бижизабуларевлъи. Щай, нилъелъго гьечӀеб жо нилъеца чие кьелищха? Кидавцин кьоларо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб ккола: «Ла атлубу ажран», минаналда жаниб, жинца гьабулеб дагӀваталъухъ, хъвалел тӀухьдузухъ ажру тӀалаб гьабуларил. Нуца халабе, Ал-Имаму Нававиясда бихьанщинаб гъин лъуна нилъеца гьанибехун. Гьес гьеб гъиналъухъ тӀалаб гьабураб цо ажру бихьизабейд. Нуца дида бихьизабе. Цинги чӀехӀе-чӀехӀиял цугидал имамзабаз хӀалтӀи гьабуна, чанго аза-азар, нус-нус тӀухьдул хъвана. Цониги гьелда нахъасан тӀалаб гьабура ажру бихьизабе. ГьечӀо. Ал-Имамул Бухарияс гьагъабщина хӀадис бакӀарана. Ал-Имамул Бухарияс гьелда нахъасан я ажруйищ букӀараб, я гӀарацийищ букӀараб, щиб букӀараб? Бихьизабейда. Бугебила. Гьанже жакъасеб къуялъ гъозда бихьаралъул нусилъа цуцин бихьизеги бихьичӀого, нижер гъин буго, гьеб бегьуларо, цинги нижер цадагӀан гӀарац хвезабуна, битӀарабу хвеза уматил, гьа уматил, амма тӀукӀа чӀечӀого гьеб гӀарацги, марацги, мимидиги, духъ балагьараб мах вакъуца хулу гӀадин мунги гьечӀо, иззагӀан лъикӀаб хӀал ансан дуниялалдаха мух-мух гӀадин вугезеги, тӀукӀа чӀечӀого гьеб хӀукъукъу тӀаби махӀфуза, хӀукъукъу тӀаби махӀфуза, авторские права защищены, защищены, то Касперскиялъул антивирус гӀадин мун лъугьи витӀун вукӀулевила? ВукӀулеви? Вейн иман! Киб бугеб иман ари? Иман киб бугеб? Иман йохъ. Гьел гьав заман буго, тӀухьдул гӀемераб, фулан гӀемераб, цуда гӀемераб, амма лъугьулеб жо дагьаб. Щай дагьаб лъугьинарищ, кагӀан кӀудияб машин бугони щиб, гъола жаниб цинги аккумулятор гьечӀеб маха, аккумулятор йохъ. Аккумулятор ккола ихлас. Гьеб буго. Гьел, алхӀамдулилла, Аллагьасе рецц, нижеда гӀурмалда жанир Аллагьасе гӀоло бугелги рихьизарурал. Цинги, нецц абуларо, дуниялалъул рукъур эл гьечӀоги гьечӀинги абуларо. Гьединаз ккурабги буго дуниял, нилъ гъозухъ гӀенеккулел рукӀарал анани гӀемерал балагьал нилъедаса рурхизеги рурхилан. Нилъ гӀарац бугезухъ, бизнесменазухъ, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, гӀенеккиялъ, дуниялалда хадур иялъ, дов цо даччалил хӀамида хадур улин абун бицулеб киниги, гьелъ хъуму кинабниги амру иш. Нуца халабе, ункъавго халифа, щиб гьезул дуниялалъул букӀараб рахӀат буси? ГӀайшат радияллагьу гӀангьа ратӀлида рукъи бали йикӀарай, жиндие ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс, жиндиеги цогидал нилъер улбузеги лъагӀалида жаниб жодое нафакъа битӀараб заманиялъ бикьун лъугӀизабун гъобги, ратӀлида рукъи бали йикӀарай. Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу рузмаралде кватӀулев вукӀарав, гӀуждаса тӀаса лъугьайла, цо гурони гурде гьечӀила жиндир ретӀизе, бакъвазегӀан чӀун вукӀанин абун. Халифа. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу 14 рукъи барав, Абу ГӀубайдат бну ЖаррахӀица абидал радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, мун метер чӀехӀе-чӀехӀел чигун данчӀвазе вугила, попалгун, гьеб цо ретӀел хисун букӀараанищин абун. Жинцаги аби, вай, хӀакабунха. Гъосдехун вуссун. Мун гурев чи вукӀарани, аскаралъул бетӀер гурев чи, жинца тамихӀ гьабилаанила. Нилъ ругила къавм Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал, ислам гурелдалъун нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал, нилъ Аллагьас гӀодорегӀан гьаризе ругел. Вебу нилъеда лъазе кколев жо. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясул дарс гьазанищ хьвадулаго, цо гӀолохъанав кӀиго вас вукӀана гьесул дарс гьарахъулел, цинги гъозгъал кассетаби ричулан. Гьел кассетаби хӀакъикъаталда нижехъ жакъагицин рукъурги ругел. ЛъикӀа-лъикӀал нецца ресалда рекъун нижерги русулел рукӀарал домахалъ лентаби, кассетаби, магнитофоналда жани лъулел. Цо къуялъ дарсида суал бачӀун бугоан рахӀимагьуллагьасухъе, гьал дур кассетабийила хирагу ричулел ругила, учузгу ричизе бевларищинав. Дидагицин ккулан, щай нилъер хасго, нилъ ругеб бакӀ бизнесалъул бакӀ букӀин хӀалабун гӀемерисеб диналда нахъасан, дидагуцин ккулан гъосие гъолдасан жо букӀулеб батилин абун. Щай, чангиязда ккула гьал гӀолохъабаз гьабги довги бахъ, харамахъа цо диеги гӀемерал рукӀулел ратила, нужеда кколеб батиларищха? ГӀайиб щиб нужедагих? КӀиго чи рахъи бугунани, гьаниб самодельный абураб тӀаде хетизабун, кнопка паркъулеб камераги бугунани, нужеда ккеларищ? Дида ккулан. Ногъос абуна цӀакъарай, валлагьи, дие гьеб жакъа мисал буго гьеб. Гъос абуна, хириял вацал абуна гъосха, жиндие гьел кассетабасан кебек гьечӀин абуна. Кебек гьечӀин абуна. Нужее къварагӀани учузлъизе нужеца конкуренция гьабейила. Нужги рачӀайила, нуецаги бахъейила лъейилан. Гьаниб, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьаял бахъулезе гуро конкуренция гьабизе гӀарац, я нижее гуро гьеб бичун жо, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Гьеб лъарагӀлъиялда вугеб маха аскӀор ругезе, цо шайикебе кьезейилан гуруго, нецца гьезие кьулеб цӀикӀкӀун кколан гьез гьабулеб букӀаралдасаги. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц гьелда нахъасан ругьунлъичӀеб, гьелдаса кӀудияб шукру гьабизе жо щибго гьезие гьечӀо. Гъос абуна нуецаги бахъейила, конкуренция гьабидал учузлъулинав, нилъер конкурент вукӀунаро. Цо фуланаб жо бугунани хасаб, кӀиго камера тӀокӀав чи гъов виччаларо. БитӀараб, безопасность батанани халги гьабун камераялъул виччай. Биччанте кинасго бусизе. Биччанте цӀикӀкӀун дуниялалда тӀибитӀизе. Анлъго миллиардги хаду чи дуниялалда вугеб маха нилъер цо кӀиго камераялъ дов анлъго миллиардасухъе щвезе рес бугеби? Яги нилъеца абулеб жо бичун лъугӀизегӀан чӀун рукӀайилан хъвараб бакӀ бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъ гьабуна гъосул къимат МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясул. 70 санилъ вугев чи гьев, рахӀимагьуллагь, нижее дарс кьезе университеталде вачӀулан маршруткада рекӀун. Секциялда вукӀана кӀиабилеб-лъабабилеб этаж, точно рекӀеда гьечӀо, Абу Нур абулеб бакӀалдаса рикӀкӀад гьечӀого Рукнуддин ибну Нафис абулеб маршруткаялъул, цинги чӀулеб бакӀалда аскӀоб кколан гьев гӀумру гьабулев вукӀараб секция. Амма жив мулуказда цеве вагӀза гьабулев вукӀигун цадахъ. Дамаскалъул муфтилъун гьев вукӀичӀо, амма муфтиясдаса цӀикӀкӀун гурони гьесул къимат къварабги букӀичӀо. ХӀакъикъаталда нилъеда бихьизеги бихьана. Чиясда жиндаго бараб жо буго. Гьелъ нилъер жакъа къуялъ Дагъистаналъул халкъалъе нилъее къварагӀун буго битӀараб динияб бичӀчӀи кьезе. Нилъер жакъа бугеб унти ккола, хъулухъалде щун гурони къимат гьечӀо. Кьиги-сиги нахъалъ ун гурони гъов чи вихьуларо. Гъодин гӀезавун буго нилъеца гӀадамал. Аллагьасукьа хӀинкъи батӀалъи гьечӀо киб бугониги, гьеб ккола Аллагьас чи тӀадегӀан гьавулебги, хӀинкъи гьечӀолъи ккола чи гӀодовегӀан гьавулебги, хӀакъикъаталда хӀакъикъияб тӀадегӀанлъиги хӀакъикъияб гӀодобегӀанлъиги чиясул лъала, щибгоги гьечӀого живго вугеб мах. Гьеб маха лъала гъосул гъоб. Жипаза рекӀун бахъарабги, хъулухъ щун бахъарабги, цӀар щун бахъарабги, медал бан бахъарабги, Аллагьасе гӀоло бугеб кколеби гъоб? Кидавцин кколаро. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, гьелъ нилъеца мутагӀилзаби гъодин ругьунги гьаризе ккола, гӀарцуде ругьун гьаричӀого, бизнесалде ругьун гьаричӀого диналда нахъасан. Дин цебе тӀезабизе. Диналъе, машаллагь, гӀемераб хӀалтӀи абун диналъе, Дагъистаналда суждаялда чӀарав гурев чи хутӀун гьечӀойин. Гьеб ккола нилъеда щетӀаца ккезабулеб жо, нилъ цӀудурго рукӀине кколел. Хадубехунги ХӀусамуддин Фарфур, Дамаск университеталъул учитель, профессор, нижее грамматикаялъул дарс кьулаго жинца цо къуялъ дарсида абураб, жинца абунила гьанив вугев деканасда, арабский грамматикаялъул предметалъул тӀехь жинца хъвалин, гьев вукӀана гьелъие Аллагьас гьунар кьурав, гьаниб бугеб тӀехь бугин гьалъул уровеналде щвечӀеб, жинца щибго гьелда нахъасан дунялги тӀалаб гьабиларин. Ва жинца абуна дарсида: «Ана атлубу дунья мин абвабиха», жинца дунял тӀалаб гьабулила жиндир муцӀихъан. Нижехъе цояв вачӀине вуго церегӀанго санабаз, жинца цо тӀехь хъван бугила, цӀар бицинаро, гъобги бичун машина босизе жо щолила жиндие. НечечӀого бицулеб гъос. Авас нагагьлъун щетӀаца рекӀеде рехизабуниги бахчунагӀги тезе ккелари? Я, ккеларищ вас тезе? Машинабиги русизе хъварал тӀухьдул, минабиги русизе хъварал тӀухьдуз исламияб дин эхетулеби? Кидавцин эхетуларо, полкабазда лъун рукӀине руго регун, гӀадамчиясги цӀалуларого. Гьеле нилъер руго рел тӀухьдул кьабун цӀун, вугев цӀалулев чийи? Цо талихӀ буго гьанив, гьанже веццизе кколеха цеве вугун жо, ХӀажимухӀамад вукӀа ралагьулев чи. Ту балагьулев чи вугови, амма берцин веццун цӀал-цӀалу гьечӀищха? Гьелъ баракат цӀакъаб жо буго, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ва цоги нужее къиса бицулеб буго нижедаго бихьараб. Ще? Бицулеб жо букӀине ккола вагӀза гьабулев чияс я жиндаго бихьараб, яги достоверный источникалдасан бугеб, гьуркьубе цоги жо лъугьине бегьулареб. Нижедаго бихьараб 90-е санабе. Махачкалаялда малайгин гурони машгид гьечӀеб заман. Цояс хъван букӀана тӀехь, Жалалалъул таржама абун. Гьанже гъос гъоб бичизе кьун буго гъува вукӀарав сторожасухъе. Ниж гъуре тӀаде щвана, цо-цо дарс бусизе ниж хьвадулел рукӀинхал абун гъура доб заманаялъ. Гьадинал гӀарцул пачкаби русун рукӀарал ричарал тӀухьдузухъ асие кьолеб бугеб. Ну, нижее гъосул гъоб хӀалтӀи рекӀее гӀун букӀичӀо. Ще? Щегурелъидал, сунцерекъа компартиялъул трибунабахъ вагӀза гьабурал чагӀаз гъолги русун вагӀза гьабизе лъугьулел рукӀиналъ, Къуръаналда хъалияндул хъван гьечӀо, эб киб бугеб хӀарамаб абун. Веце цугидалги гӀемер-гӀемерал, цугидал чагӀазго мекъи хӀалтӀизабулеб букӀиналъ, гъобги кке барщичӀеб халкъалъухъе кьураб ярагъ гӀадинесеб жо. НасихӀат батӀаяхъаги вачун кьезе суннатаб букӀинха абун, неца гъосиего батӀаяхъаги вачун кьун. Амма жакъа заман гьедин насихӀат бичӀчӀулеб заман гьечӀо. ГӀадамал хӀалихьалъун руго. Вилълъа, рэкетин абун цо чи вачӀа таманчаги бан, ващдав мехтарав, ващдав бухӀарав, хъундухъалъ танчил, вилълъа цо муцӀаги бухун, дов чиясухъе кинавго балайзе гьесдинав. Амма берцинго насихӀат кьулев чи ватанани, дос гьасихъги гьавила, хӀакъирги гьавила, инжитги гьавила. Гьеб буго жакъа заманха. Цо вали-шайихги ахӀун, цо бакӀалда маслихӀат гьабун гьечӀо, церегӀанго санабаз рэкеталги рачӀун, рэкетаз къукъаб заманиялъ жан лъугӀизабун буго. ГӀадамазул психология хун буго жакъасеб къуялъха, берцинго гьеб насихӀат бичӀчӀулеб бакӀалда азул иш гьечӀо. Неца гъосие батӀаяхъаги вачун кьуна. Ле, дур гьаб тӀехь цӀалулеб бу сунцерекъа компартиялда рукӀарал агитатораз. Ва хӀалтӀизабулеб буго мекъияб куцалъ. Дуца бачӀинаго лъуба 10-абилеб каласалъул тӀехь хъвачӀого бегьулароанищ? Кин бусурбанчияс каки чурилеб, кин как балеб, кинал хӀукъукъал гъос цӀунилел, ИхӀя къукъ гьабураб букӀа, яги цоги Нававиясул тӀехь букӀа фикъгьияб, халкъалъе къварараб. Гъос нижеда абуна, дуе Дагъистаналда дин тӀибитӀизе букьун гьечӀин абун. БитӀараб бу гъос абураб жо. Ще, щегурелъидал, гъос гъоб дидехун абуна, гъоб пачка гӀарцуца дица бицулеб жо рагӀизеги бихьизеги течӀо гъосда. Гьелъ гьанибехун пачка гӀарцазулги сокӀун, гьанибехун хӀакъикъат бихьуларо. Гьединаб сукӀун асхӀабзабаз дагӀват гьабун букӀарани, кӀиго гали гъозги тӀамулароан. Гьелъ гъоз жодоцаго абулеб бу, мискинлъи хӀехьана, амма гӀатӀилъи хӀехьезе кӀвечӀо абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Цоги къиса. Динияб бизнес. Кутакалдасан жущулеб жо. Бешеный куцалъ. Хасго общество жагьилго бугеб мах. БатӀа-батӀиял вариантал, нухал хӀалтӀизарун. Ниж Сириялда ругеб заманиялъ рачӀана нилъерал дуре лъабго муцӀ, кӀиго муцӀалъин абун. Нецаги цинги кутакалдасан вухха, хинлъун, дагӀваталъе, дин тӀибитӀизабизейин абун рихьизаруна гъозда лъикӀа-лъикӀал тӀухьдул ричулел бакӀал. Цо даралда жаниб, тӀухьдул ричулеб бакӀалда жанир рукӀана нилъер Дагъистаналда хӀалтӀизарулел гӀемерисел тӀухьдул. Ал-ГӀараби, Дарул-ГӀараби абулеб. Гъуба жаниб букӀана басрияб куцалъ кьабураб Маракъил ГӀубудият абун Бидаятул Гьидаяталъул шархӀги. Гъолъул багьа ккулан дуба 3 гъурущ, 4 гъурущ. Гьеб ккулан доллар 3 гъурщиде бугеб заман. 3-4 гъурущ гьеба. Нижги студентал, мискинаб рукъалдасан цӀалулел ругел, гӀарац гуреб тӀукӀаб жо къварагӀичӀелха, цӀали нухда бачизе. Ниж дураса гӀебеде щвезегӀан дова вукӀарав нилъеразул цояс гъол тӀухьдул ани ритӀун ругоан ричизе мутагӀилзабазе, багьа ккан 30 гъурущ. Лъабго гъурщиде, ункъо гъурщиде бусараб жо гъос ани бичулеб бугоан 30 гъурщиде. Машаллагь, дин тӀибитӀизабулеб куц бихьулари нужеда? Унгуго хъацуле. Дин тӀибитӀизабулеб куц. Гьел жакъа бищунго тату хвара жо буго, гӀарац бугеб бакӀалдагуни дин тӀибитӀулеб батуларо. ГӀарац бугеб бакӀалдаха. А мискинаб бакӀалда ще дин тӀибитӀизабулареб? Гъоб гьанибе Дагъистаналде щун бугоан бичизе 30 гъурщиде. Гьеб махалъги мутагӀилим щив вукӀулев? ГӀемерисев эмен хварав, эбел хварав, эбел-эмен ратӀалъарал, яги эбел-эмен ругел мискинал, хӀажатал. Бечедазул лъимал бугъби гӀадин ругел махалъ цуги-цугидаб дунявияб чӀехӀе-чӀехӀел цӀалул бакӀазда, гьал мискинзабазе ас бичулеб 4 гъурщидеги бусун 30 гъурщиде. Кутакаласан Аллагь гурхӀилари? Гьеб жакъа къуялъ бугеб унти. Плюс тӀадеги диск бугунани, ниж балагьула гьадинан. А диск балагьараб махалъ гьала кагӀан гьалъул запись бугеб абун. ГьадагӀан дагьаб записьги тун бичулеб букӀула гъов, ще, дагьа-дагьаб къунцӀ-къунцӀара маха цӀикӀкӀун дискалги гӀун, цӀикӀкӀун гӀарац щвезе букӀизе. Мисалалъе бусани, цадахъ бичизе бевлеб хьит, подошва батӀаяхъа, чӀалал батӀаяхъа, тӀаса жу батӀаяхъа, жаниб лъулеб жу батӀаяхъа, доцу бикъара угнанный машина къутӀ-къутӀун бичулеб кинниги чёрный рынокала. ЛъикӀ жу щвелариха? ДагӀват мурад батани, цӀезабун бичегъо, цӀезабун. Дуцаги Аллагьасде таваккал тӀаме, вакъу мунги хвеларо. Бевлагури? Дискалъул багьа кам букӀулеб? Дискалъул багьа буго Пассаж абулеб бакӀалда Махачкалалда 6 гъурущ, 7 гъурущ. Жиги-жуги российский регионазда жиги учузги батизе бевла, оптом кьабулеб маха вообще учузуги батизе бевла. Щегъо бикьулареб? Щегъо кьулареб? Цинги гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Хадур цуги. Бищунго модалда бугеб жо буго руччаби. Цо бечеде къурулай къваравнигин абула. Гъоб мискинчи бечедай къурулай абун, мискинав жагьилчияс гъоб абулеб букӀарани, неца гъосда гӀайиб гьабиларо. Саламатав цӀаларав абулев чиясул кӀалиса гъоб бахъи гьеб ккола, гьелда релълъараб дуца цӀалараб гӀелмуги, гьеле гьев вуго мун эбелалъ гьавураб къоялдаса нахъеги, гьеле гьеб букӀине будур гьеб гӀелмуялда тӀад балеб пихъги абураб жо. Гьебха, мисалалъе бачила, ще неца гъодин абулеб. ТӀуцебесеб эргалда Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Хадижат ячулаго, Хадижатил буцӀцӀуде Аварагасул хӀабгӀаги рукьи лъечӀо. КӀиабилеб эргалда, нилъеда лъазе ккола Къуръаналда жаниб аят букӀи: «Ар-рижалу къаввамуна гӀалан-ниса». Бихьинал къуватал руго руччабаса, руччаби къуватал ругилан хъван бугеби? Лъабабилебги, нилъеда лъазе ккола, дой гӀаданалъе доб гӀарац рукъубе чвахун бачӀуларелъи, дой бечедай къурулай кин бечелъарай? Суал нужее. Эмиратале хьвадун, Бакуяле хьвадун, Бангладешале хьвадун. Гьанже цӀаларас цӀалула хӀадис рузман къоялъ. Машаллагь, санадгин цадахъ гьебги. Кинго? Хъизан авлуялда мункараб жуги бихьун вуцӀцӀун чӀарав чи даюс вуго. Даюс щив абун цӀехедал Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, алжаналде жаниве кӀиго чи лъугьуларин абидал, мацӀихъанги даюсги, даюс вугила хъизан авлуялда мункараб жуги бихьун вуцӀцӀун чӀарав чи. Гьанже Эмираталаса гӀебеде гъойги хьвадун, Бакуяласа гӀеде гъойги хьвадун, бечеде къурулай къваравнигин кӀалъалев ав кӀакӀа цӀаларавилан вугев, асдаса кӀудияв даюс вукӀизе рес бугеби? ЖужахӀалъув улев ас цугидав чи алжанале кинаре ахӀулев, ахӀулевиле? Гьелъ гьаб кӀалалъ кӀула чиясе къимат кьезе. Гьелъ абула: «Каламул инсани катибу гӀакълигьи», инсанасул калам бугила жиндир гӀакълу хъвалеб жо. Кинаб гъосу варагӀ бугеб? Кинаб гъосу Аллагьасукьа хӀинкъи бугеб? Кинаб гъосул динияб бичӀчӀи бугеб, кинаб гъосул психология бугеб, кинал гъосул целал ругел букӀиниселъулъ, кинабго кӀула вычислить гьабизе гъо чиясул кӀалъаялдасан. Гьел чи вукӀине бевларо, напсал чӀолохъ жугибан букьу-букьухъе биччалев овчарка гӀадин вукӀизе бевли? Бевларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже цинги нашидал. Нашидалха. Цо заман бетӀер бакъвазавулан, дов, дов, довилан. Гьанже гъол нашидал ахӀуличиги сихӀиллъуну. Гьав заман буго сихӀилзабазувеки. ЧӀахӀе-чӀахӀе вализабазул рагӀи буго, нуску процента сихӀиллъизе ккани кӀикъвалан цӀу процентал хӀалихьалъизе кколила. Чуя ватула музыкала гъуркь кечӀ ахӀулев цо олигархги веццун, фуланав абун. Хадур рагӀул анкьидасан досила гъосие приора подарить гьабун агьулинав. Ав цуяв динияб рахъалдаги ватула, вализаби шайихзабазде ургъун байталги ахӀун гъов ахӀулев. Нуца дие тарихалъ бихьизабе, цуниги гьеб хӀалтӀизабураб заман нилъер авейк гурев. ГӀумар асхӀабасда цеве, радияллагьу гӀанхуясда цеве, гъоцуяс веццидал, гъос-гъосда веццичӀани щин ккезабунила. Авараг магӀсумияв вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ХӀасан бну Сабитица, радияллагьу гӀанхуяс, аварагасе гьаруращинал жал, фулану ГӀали, ГӀумари, АхӀмад, МухӀаммади гьарейлан хъомугиби? Кидав цин гьечӀо, жив-жив чи жинди-жиндир макъамалда рещтӀарав лъикӀав вуго. Щехъа гъол гьарулел: «Машаллагь, устар веццун ахӀана фуланас гьачӀа цо гъоб группа ахӀиз». Группа ахӀизех. Базар цӀунги рукӀине гъориччан, гьанир устазавазул суратал гӀудуран тӀалъун, чӀарбатӀалъун, рега рахъун, Къураналъул аятал, цинги гьеб жо абула доб базаринабуха. Гьелда абулеб жо базаринаб. Нуца иде вихьизаве МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи гьеб базаралда гьуркьу вукӀарав, МухӀаммад ГӀали Къарахъ гьеб базаралда гьуркьу вукӀарав, цуги-цуги гьеб базаралда гьуркьу рукӀарав цуниги ватули? Ватулар. Гьелуго нилъе мисалалъе ругел гӀадамал нилъ нахърилълъине кколел. Нилъ нахърилълъине кколел. Цинги жакъа заман буго артистал гӀемераб заман. Вилълъа Дагъистаналъул бетӀерас динияб рахъалъ цуяв ахӀанани, цо дуниял рагӀалде витӀизе. Недовольный куцалъ гӀудилаго, пашманлъиялаго инав. Амма гъовго чияс гъов ахӀецу жиниго замлъун тезе. Машаллагь, баракат лъуравги ватила гъов. Цинги данде битӀлъаравги ватила гъов. Гъуве щвезегӀан жигӀараб кӀалги гъосул данде бачиларо. Гурищха? ЖигӀараб кӀалгиха. Кутакаласан мутӀигӀлъиги загьирлъиларищхале, Махачкалалде вачулма кулиги тун. Я. Гьеб жакъасе къуялъ мутӀигӀлъи. Гьаб заман буго хӀалил чи гӀемераб заман. Амма хӀакъикъат букӀараванани, Дагъистаналда, нецц абуларо цоги бакӀ, Дагъистан Москва гӀадин 15 миллион чи гуро вугев, вачӀулев улевги цадагӀа дахъ малъун. Дагъистан мун кӀиги миллион, лъабго миллион гурони гьечӀеб бакӀ. Гьеб бакӀалда жаниб бугебщинаб ажиотажалъухъги балагье нуж, ахӀи-хӀуралъухъги, ругебщинаб хъа-гӀуцӀалавазухъги балагье, бугебщинаб проблемаялъухъги балагье. Бугебщинаб проблемаялъухъги балагье. Щехъа гъоб решат гьабуларищ. Щегурелъидал нилъер дараби гӀемерисел фальшивый рукӀун. Гъол дараби хӀакъикъиял рукӀалани унти ине кколеб букӀаралъидал. Унти унгутӀиялъул магӀна ккола, нилъер дараби рукӀине кколел жиндилъ процентал гӀоларел ругин абулеб магӀна. Гъоб даруялъул коробка чӀухӀараб букӀарагӀулеби? Кьер берцинаб букӀарагӀулеби? Цуяз тӀугьилаб гьамуна, цуяз чӀегӀераб хъвана ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расул, гьав цуяз цин такъиялъул чалмай гьамуна тӀад, щиб гьамунигищ гъубан жанив жо букӀис ккелари? Ккеларищ вас? Нилъе къварагӀун буго дару, букӀанигуни, лак бахъе гъолат, нилъе къварагӀун жо сахлъулеб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Плюс тӀаде гьанже бачӀана исламский модаги. Исламский мода. Исламалда хурхараб жо гъолъул щибго гьезеги гьечӀо. Гьайила дун динияй дун хъамел ячӀаран жо ккола цее кьуркьуриялъ юсун. Гьедин рукӀайин руччаби церейилан лъумугеби? Я. Мода, исламский модаялъго бицула гъолда жаниб бахчараб жо. Модаха. Мода щиб жо буго? Мода буго йихьизаюлеб жо. ГӀаксат цӀалани, адом абун магӀнаги лъолеб жо, жахӀин абун. Гьайла дун диния йихьизаюле. Каждый второй абичӀониги, 80 процент кьунсуги ретӀун букӀулеб, пудраги бахунги букӀулеб. Гьединан чӀужугӀаданалъ етӀакье цабейлан хъомугиби? Яхая цабейлан хъомуги виле? Ну, телевизоралъ раккармалъала доб, дин жигӀун ячӀармахалъгу, хасго оператора цеги юсун гъой йихьизе гьурмахан, чан растӀун бугеб, щиб лак бахун бугеб, давгӀаги гъолъул лъай хъвебуге чагӀаз кинабго отчет гьабула, хириябищ гъов лак буго, учузабищ гъов лак буго абун. Цони сапаралъ ругеб маха цо рес гьалдугу чиясда тӀад бугеб гурде букӀана. ВахӀин абунеца, цӀа простой чи вугоанин вастав, учузаб гӀадинса гурдеги бугоанин досда гӀадинаб. Нижда щиб хъов лъалеб хирияб кина, учузаб кина. Цадахъ вукӀарас амуна гъолъул багьа лъалищилудайилан. 300, 400 доллар бугила. Дида гъов щиб хъа лъалеб? Гъо багьанин цохло хӀурмат кьеларох. Но гъол лъалел чи рукӀула. Дор руччабазуги рукӀула дуесан яккарамахалъго, доб жиб-жиб кремалъул багьаби лъалел чи. Гьеб кин лъалебин абунани дуда нижедаха. ЦерегӀанго санаваз Путинил букӀана прямая трансляция ине. Германский журналистка йикӀана асухъа интервью бусулей. Асие суал бачӀана, газ щейла Россиялъ бичулеб бугеб хирагу къватӀибейилан. Гъос гъой цӀехулей журналисталда абуна, гьеб дур габунирал гьеб маржаналзул багьа кагӀанинабра. Гъой факъир, багӀарлъун, хъахӀлъун, чӀегӀерлъун, гӀурччинлъун 100 батӀияб кьер лъугьана гъолъул. Ще, хӀукуматалъул бетӀергун интервью бусизе ули гӀаданалъулги гьал гъурщазе русал рукӀинищхъай? Цинги гъос гъолда амуна цӀакъа рагӀи: «Не бойся, не бойся», — илан гъос Путиница гъолда, «воры её давно оценили», — илан, цӀухӀабаз элъе цебего къимат кьун бугилан, дида лъачӀониги гъол варабаза гъов лъала. Хорошо знает. Гьецаларо чи вукӀизе ккула кӀванагӀан, варабаз цо цӀикӀкӀараб къимат кьолари духъан. Жигъоб цӀикӀкӀараб къимат кьунани, гъоз откуда иланги бачӀула суал, откуда ин абунги, гьебмах гъозие гъол жавабал кьулев вукӀиялса, суалго аваладаса къанукӀи лъикӀечӀи. Гьеб буго нижеда лъалеб жо, простотаялъ чи берцин гьавул. Но нилъер жакъа панет гьеби батӀаялуго, дуниялалъ къварагӀун вукинавниги чиясе гьавизе. Гьеб нилъеда лъазе ккола. ХӀасану Басарияс абулеб букӀаралдасан ккола: «Ла тазалу кариман гӀалан наси». Мун хириявлъун тӀасавларила гӀадамазухъ бугеб жоялдехун дур хьула хилълъичӀагӀан заманиялъ. Дуца гьабизе байбихьараб заманиялъ гъозда жанив мун гӀудиванавлъунги лъугьулила, рихаравлъунги лъугьулила, гъозу цӀимахъаравлъунги лъугьулила мун. Палестиналъул цеве вукӀарав муфтияс бицулеб ккола, Египеталда бугила, чи хвараб бакӀалда Къуръан цӀализе къурал ахӀулила, цо сурдуя цӀалун 1000 доллар бугел ругила, 500 доллар бугел ругила жал-жалазул ставкаби. Нилъеда бихьула Къурбан къоялъ Махачкъаялъ ани хъвезе бугеб хӀайваналда гӀаде такбир бачунгицин багьаби руго чӀезарурал. Щай гъоди нилъеца биччан тани дин, ахиралда гъов лъугьула бацӀцӀада бизнес гьале, нилъги нилъеца цере какулукӀарал долго гӀарабазда нилъги релълъула. Гъуба лъаралъиялда цо боксёрасда абулеб буго, асул ученикас учитель мун став камуравгинав. Гъос абунил аста цо лъагӀалица балагьун чӀей мун жиндаса камурав вукӀиз вугин. Дов нилъеца какулукӀав дов гӀарабаса, нилъ гьадин ине ругунани анцӀунуха камурал рукӀула. Гьелъ нилъеца доб нилъер бацӀцӀадго нилъехъе щвараб дин бацӀцӀадго цӀуничӀунани, дол умумузул бицун нилъ гӀурцӀуларо, нилъерго гӀамалалъ доб гьабулеб гьечӀунани, нилъеца нилъер дарс гьанив тулеб, гьанже хӀежалъул базаразул бицизе нилъ рагӀичӀо, гьундивги цу ажиотаж буго, цинги Аллагьас цӀунаги, тӀасияб дарсида нилъеца бицизе бу ад-далалату ас-сания, кӀиабилеб далил нилъеда бичӀчӀизе кколеб аварагас гӀумруялдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀумруялдасан, нилъеца нилъер дарс гьанив тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.